ສະບາຍດີທຸກຄົນ, ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີ. ສຳລັບຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາໃໝ່ ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງຂອງຂ້ອຍເດີ, ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ແລະ ຜູ້ທີ່ເບິ່ງນະທີ່ນີ້ ຝາກກົດໄລວິດີໂອນີ້ ແລະ ແຊໄປຫາໝູ່ຄູ່ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ພໍ່ແມ່ຂອງທ່ານ ເພື່ອທີ່ຈະໄດ້ຮູ້ວ່າ ການເຂົ້າເປັນນັກສຶກສາມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດປີທຳອິດນີ້ ຈະຕ້ອງກຽມເງິນເທົ່າໃດ. ຄລິບນີ້ມີຄຳຕອບ. ໂອເຄ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍ. ແຕ່ວ່າກ່ອນອື່ນໝົດ ຂໍບອກນະທີ່ນີ້ກ່ອນວ່າ ຕົວເລກທີ່ຂ້າພະເຈົ້າເອົາມາເວົ້ານີ້ ເປັນພຽງການຄາດການເທົ່ານັ້ນ. ມັນອາດຈະບໍ່ຕົງເປະເລີຍ ເພາະວ່າບາງຄະນະກໍອາດຈະສູງກວ່ານີ້, ບາງຄະນະກໍອາດຈະຕ່ຳກວ່ານີ້ເນາະ, ແຕ່ວ່າບໍ່ເກີນນີ້ແນ່ນອນ. ໂອເຄ ເຮົາມາເລີ່ມຈາກນັກສຶກສາທີ່ຢູ່ຕ່າງແຂວງກັນກ່ອນເນາະ. ມາເລີ່ມຈາກຄ່າລົດເລີຍ. ຄືຂ້າພະເຈົ້າເອງເນາະ ຢູ່ພາກໃຕ້, ຄ່າລົດສູງສຸດກໍປະມານ 190,000 ກີບ. ຕົວເລກຄາດການຂອງເຮົາແມ່ນ 200,000 ເດີ, ເພື່ອພາກເໜືອຫຍັງນຳ. 200,000. ເມື່ອເຮົາເຂົ້າມາຮອດນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນແລ້ວ, ຮອດຄິວລົດແລ້ວ, ເຮົາກໍຈະຕ້ອງຂີ່ລົດເມເຂົ້າມາມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດໃນລາຄາ 4,000 ກີບ. ບວກໄປ 4,000 ກີບ. ມາເລີ່ມຈາກ ເຂົ້າສູ່ຄ່າເທີມຮຽນເລີຍ. ຄ່າເທີມຮຽນແມ່ນໄລ່ຕາມຄ່າໜ່ວຍກິດ. ທຸກຄົນອາດຈະງົງນະ ຕອນນີ້ບັດມາຮຽນຈະຮູ້ເອງວ່າໜ່ວຍກິດເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ໄລ່ຕາມຄ່າໜ່ວຍກິດ, ບາງຄະນະກໍອາດຈະສູງ, ບາງຄະນະກໍອາດຈະຕ່ຳ. ແຕ່ສຳລັບຂ້ອຍເອງເນາະ ອັນຫວ່າງເຂົ້າມາທຳອິດແມ່ນປະມານ 1,230,000 ນີ້ແຫຼະ, ຄະນະເສດຖະສາດ. ແຕ່ວ່າເຮົາຈະຄາດການ ຕົວເລກຄາດການແມ່ນ 1,500,000 ເດີທຸກຄົນ. ເພື່ອຄະນະອື່ນໆເນາະ 1,500,000. ດຽວເຮົາກໍໄປຈື່ວ່າມັນມີຄ່າຫຍັງແດ່. ຄ່າຊື້ແບບຟອມໃບຄຳຮ້ອງເດີທຸກຄົນ, ຄ່າຊື້ແບບຟອມໃບຄຳຮ້ອງຂໍເຂົ້າຮຽນແມ່ນລາຄາ 25,000 ກີບ, 25,000 ກີບ. ແລ້ວກໍຄ່າລົງທະບຽນຮຽນແມ່ນ 210,000 ກີບ. ຖ່າຍຮູບຕິດບັດນັກສຶກສາ ກໍຄື ຖ່າຍຮູບ ລາຄາ 30,000 ກີບເດີທຸກຄົນ. ຄ່າບັດ ATM ບັດນັກສຶກສາ, ຄ່າບັດ ATM ກໍຄືບັດນັກສຶກສາຂອງເຮົານີ້ແຫຼະ, ລາຄາ ຄ່າທຳນຽມແມ່ນ 60,000 ກີບ. ມັນຈະເປັນບັດທີ່ແບບເຮົາສາມາດຝາກເງິນ, ສຽງເພງ, ເຮົາຈະສາມາດຝາກເງິນ, ຖອນເງິນ, ແລ້ວອັນ ຄ່າ ທຸກຄົນໄດ້ຍິນສຽງເພງບໍ່? ຄ່າລາຍເດືອນເນາະ ແມ່ນນັກສຶກສາເຮົາຈະໄດ້ຮັບບູລິມະສິດພິເສດ ກໍຄືໄດ້ຈ່າຍພຽງແຕ່ 2,000 ກີບຕໍ່ເດືອນ, ສ່ວນບັດອື່ນໆແມ່ນ 5,000 ກີບໄດ໋. ມາເຂົ້າສູ່ຊຸດຢູນິຟອມ ຊຸດນັກສຶກສາຂອງເຮົາເລີຍເນາະ. ເລີ່ມຈາກເນັກໄທທຸກຄົນ, ເນັກໄທແມ່ນປະມານ 30,000 ກີບ, ແຕ່ຄັນໃຜຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດ ຢູ່ທ້ອງຕະຫຼາດ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດທີ່ຕໍ່ເກັ່ງ ກໍອາດຈະ 28,000 ຫຼືວ່າ 25,000, ແຕ່ວ່າຕົວເລກການແມ່ນ 30,000 ເດີ. ແລ້ວກໍສາຍແອວ ສາຍແອວເນາະ, ສາຍແອວກໍປະມານ 30,000 ກີບເຊັ່ນກັນ, ສ່ວນໃຜທີ່ຕໍ່ໄດ້ກໍອາດຈະ 25,000 30,000 ເນາະ. ແລ້ວເສື້ອຂາວທຸກຄົນ, ແນະນຳໃຫ້ທຸກຄົນມາຊື້ເສື້ອຂາວຢູ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດເນາະ, ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ ເຂົາເຈົ້າ ອັນ ສະຫຼັກ ອັນ ໂລໂກ້ມະຫາໄລໃສ່ນະ. ສ່ວນຕົວນີ້ແມ່ນລຸ້ນເກົ່າທຸກຄົນ, ລຸ້ນເກົ່າ, ແຕ່ວ່າເຂົາກຳລັງຈະໃຫ້ສະຫຼັກໃສ່ແລ້ວນະ, ເຂົາຈະບໍ່ໃຫ້ນຸ່ງແລ້ວແບບນີ້ນະ. ແຕ່ຖ້າວ່າໃຜຊື້ແລ້ວກໍສາມາດມາແຊວເນາະ, ຄ່າແຊວແມ່ນ 15,000 ກີບທຸກຄົນ, ແພງນະ. ແຕ່ຄັນເຮົາມາຊື້ຢູ່ທີ່ນີ້ເລີຍກໍຄືໄລ່ຕາມເບີທຸກຄົນ, ຖ້າໃຜຈ່ອຍກໍໄດ້ລາຄາຖືກ, ໃຜຕຸ້ຍກໍລາຄາສູງແດ່. ລາຄາແມ່ນປະມານ 55,000 ກີບ ສຳລັບແຂນສັ້ນເນາະ, ຢູ່ຮ້ານຢູ່ ມຊ ເລີຍ, ເພັດປະກາຍນີ້ແຫຼະ, ປະກາຍເພັດ ເອີ ຢູ່ໃນບ່ອນນີ້ແຫຼະ, ດຽວຂຶ້ນຮ້ານໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ. ມັນຢູ່ໃນຂອບເຂດ ມຊ ເຮົານີ້ແຫຼະ. ລາຄາ 55,000. ຄັນວ່າເສື້ອແຂນຍາວ, ແຂນຍາວກະປະມານ 65,000 ບໍ່ເກີນເນາະ. ສົມມຸດວ່າເສື້ອນັກສຶກສາເຮົາເອົາສອງໂຕ, ສອງໂຕກະຕົກຢູ່ 130,000, ໄລ່ເຣດລາຄາຂອງແຂນຍາວ 65,000 ເດີທຸກຄົນ. ຖ້າເອົາສອງໂຕກະຕົກຢູ່ 130,000. ສິ້ນນັກສຶກສາ, ສິ້ນ ມຊ ຂອງເຮົານີ້ແມ່ນ 35,000 ກີບ, ສ່ວນອັນພື້ນສິ້ນຂອງມັນນີ້ແມ່ນ 20,000, ຄ່າຕັດແມ່ນ 30 ທຸກຄົນ, ມາບວກເຂົ້າກັນເປັນ 85,000. ເຮົາໄລ່ວ່າສອງຜືນ ສອງໂຕ ຕົກຢູ່ 170,000 ກີບ. ສົ້ງເພດຊາຍເຮົາກໍໜ້າຈະສ່ຳກັນນີ້ແຫຼະເນາະ, ໃນເຣດລາຄາ 170,000 ກີບເດີ, ຕົວເລກຄາດການ. ເນັກໄທເຮົາເວົ້າໄປແລ້ວເນາະ, ສາຍແອວເວົ້າໄປແລ້ວ, ກະເປົານັກສຶກສາ. ຄັນວ່ານ້ອງໆຄົນໃດເອົາກະເປົາທີ່ຮຽນຈົບ ມ.7 ກະເປັນການດີ ເພື່ອຈະໄດ້ປະຢັດຕົ້ນທຶນໃນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃນການຮຽນຂອງເຮົາເນາະ. ເຮົາໄລ່ອັນຄ່າຕົວເລກຄາດການແມ່ນ 150,000 ກີບເນາະ, ກະເປົາຮຽນບໍ່ເກີນ 150,000 ກີບເນຍ. ແບບກະເປົາຂອງຂ້າພະເຈົ້າເອງ ນີ້ກະໃຊ້ໄດ້ບໍ່ດົນໆໜຶ່ງ ບໍ່ເກີນ 150,000 ກີບເຊັ່ນກັນ. ເບິດ ສະຫຼຸບກໍຄື ເຮົາບວກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ, ບວກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຕົວເລກການເຂົ້າຮຽນຂອງເຮົານີ້ກໍປະມານ 3,939,000 ກີບ. ໂອ້ ປະມານ 4 ລ້ານເລີຍຈ້າ, ຍັງ 7,000 ເລີຍ. ອຸ້ຍ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວເວີຍ. ປະມານ 4 ລ້ານເລີຍເດີທຸກຄົນ, 4 ລ້ານ. ແລ້ວກະສຳລັບນັກສຶກສາຕ່າງແຂວງກໍແນະນຳໃຫ້ກຽມມາອີກ 1 ລ້ານ ເປັນ 5 ລ້ານ. ເພື່ອຫຍັງ? ເພື່ອ ອໍ ລືມເວົ້າ. ສຳລັບນັກສຶກສາຕ່າງແຂວງທີ່ເຂົ້າມາແມ່ນບໍ່, ເຮົາກໍຈະບໍ່ມີທີ່ຢູ່ອາໄສ, ເຮົາກໍຈະຕ້ອງເສຍຄ່າທີ່ຢູ່ອີກ, ບໍ່ຄືນັກສຶກສາທີ່ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຢູ່ກັບພໍ່ແມ່ແມ່ນບໍ່, ຕົວເລກກໍຈະຢຸດຢູ່ພຽງນີ້ເນາະ. ແຕ່ສຳລັບນັກສຶກສາທີ່ເປັນຕ່າງແຂວງ ຈະຕ້ອງເສຍທີ່ຢູ່ອາໄສ, ເສຍຄ່າຢູ່ບ່ອນພັກບ່ອນເຊົາ ກໍຄືຫໍພັກນັ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າອາດຈະເປັນຫ້ອງແຖວກໍແລ້ວແຕ່. ຫ້ອງແຖວກໍເດືອນໜຶ່ງປະມານ 500,000 ອອກກັນ, ແຕ່ວ່າຫໍພັກເນາະ ຄືຂ້ອຍຢູ່ນີ້ແມ່ນຫໍພັກຊີເກມ, ປີໜຶ່ງແມ່ນ 840,000 ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຄ່າເຮັດບັດຄືກັນອີກ ເພາະເຮົາ ປີທີ 2 ເຮົາຈະຕ້ອງຈ່າຍຜ່ານບັດທະນາຄານພັດທະນາອີກ 50 ເປັນ 890 ແມ່ນບໍ່? ກໍເລີຍ ຕົວເລກຄາດການແມ່ນ 900,000 ເດີ້. ແຕ່ຄັນວ່າໃຜຢາກຢູ່ຫໍໃນ ຫໍໃນແມ່ນ 250,000 ກີບ. ສ່ວນຄະນະວິສະວະກຳເນາະ ຫໍໃນແມ່ນຖາມໝູ່ມາແມ່ນ 360,000 ກີບ. ແຕ່ວ່າຄະນະທີ່ຢູ່ໃນຂອບເຂດວິທະຍາເຂດດົງໂດກ ແລ້ວກະພວກຄະນະອັນ ພວກທີ່ເລືອກສາຍຮຽນກະເສດສາດ ແລ້ວກະພວກທີ່ຮຽນກົດໝາຍຕ່າງໆຫຍັງ ລາຄາແມ່ນ 250,000 ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເກີນເນາະ ບໍ່ເກີນ 300,000 250,000. ສ່ວນຫໍພັກຂອງ ພວກຢູ່ກົດໝາຍແມ່ນມັນຈະໂອເຄແດ່ໄດ໋ ເພາະວ່າຫໍພັກໃນເດີ້ ມັນຈະໂອເຄແດ່ ເພາະວ່າມັນເປັນຫໍພັກທີ່ສ້າງໃໝ່ ມັນໄດ້ຫຍັງໃໝ່ແດ່. ແຕ່ຄັນນ້ອງໆຄົນໃດທີ່ເລືອກຄະນະຮຽນຢູ່ວິທະຍາເຂດດົງໂດກນີ້ ກໍຈະມີສອງຄະນະໃຫ້ເລືອກ ກໍຄື ຈະມີສອງຫໍພັກໃຫ້ເລືອກ ກໍຄືຫໍພັກໃນ ແລ້ວກໍຫໍພັກຊີເກມ. ຕົວເລກຂອງເຮົາທີ່ບວກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ 3,939,000 ປະມານ ໃຫ້ຄາດການວ່າ 4,000 ເລີຍ ເອີ 4 ລ້ານເລີຍ ເອີ ເວົ້າຜິດຕະຫຼອດເລີຍ 4 ລ້ານເລີຍ. ແຕ່ວ່ານັກສຶກສາຕ່າງແຂວງກະກຽມເງິນມາເລີຍອີກ 1 ລ້ານ ເປັນ 5 ລ້ານ ເພາະວ່າຫຍັງ 1 ລ້ານນີ້ເຮົາກໍຈະຊື້ແຟັບ ສະບູ ໃຊ້ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຕ່າງໆ ພັດລົມອີ່ຫຍັງອີກ ຜ້າປູບ່ອນນອນ ຜ້າຫົ່ມ ຄັນເຮົາເອົາມາກໍບໍ່ເສຍເງິນ ໝອນອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າເສື່ອນີ້ທາງຊີເກມເຂົາມີໃຫ້ເຮົາເນາະ. ໂອເຄ ກະຈົບ ຈົບສິ້ນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ໃນການມາຄາດການຕົວເລກວ່າເຂົ້າຮຽນມະຫາວິທະຍາໄລຄວນຄາດການ ເອີ ຄວນກຽມເງິນເທົ່າໃດຫຍັງ. ຂອບໃຈທຸກຄົນຫຼາຍໆທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງຮອດນີ້ເນາະ ຝາກກົດໄລວິດີໂອນີ້ ແລ້ວກະແຊໃຫ້ໝູ່ຄູ່ຂອງທ່ານແດ່ເດີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ແລະກະຕິດຕາມກັນແດ່ເດີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບາຍບາຍ.